Malu bi saw bubu mu saw ga, tay saw atu saw san ten ka jiyu na ka pila, kmlawa laqi dga, tay ntu ku do usa mi qun ida sun na ka tama mu saw, inu bi sa, kla bi kmlawa sapah saw bubu mu. Maga mngota mu, nay saw meudus ka bubu namu saw ga, aji namu mha seejiq qun thari sun ku na. Iya. Yak malu bi sa. Mkla su ka anu saw ssamat dgiyaq, mmanu klgan ka ssamat mniq dgiyaq, mmksa quri dxgal, aji mskaya quri baraw qbhni, aji mniq quri saw yayung ga meudus, kla su? Rngaw cih hnu ki, rngaw cih hnu mksa quri dxgal, mmanu? Surux ka. Mirit. Knkana ssamat klaun su, klaun su prngagi kana. Manu, manu sa? Mirit hiya ni qbu ni pada, rapit hiya, baraw ka rapit. Ni lala, hmut lala wa, kuwi ni ka hmut ga, lala lala. Mskiya quri baraw da qbhni ya? Rapit nanak kiya, rapit. Rapit nanak. Ni saw kjiraw uri ga. Ni tiga skiya baraw. Klaun. Meudus quri mniq yayung ga, kla su? Meudus quri daya hnu, karang ka lala bi lmuun hini suxal o. Karang ga. Musa nami yayung ga, ungat kuci uri suxal, kali tu ungat kuci uri suxal, ini kikung na kiya. Karang ka na yayung ga ni, lmuun nami ska lubuy da. Musa nami marig Bsuring, musa ku matas Bsuring, pqun ku dha, ta kiya na karang ga. Naqih bi Bsuring hiya. Ini, 2年級 da matas ku hiya. Di, tay nami ini tmaga bi karang, lala bi karang, kne karang suxal, kne suxal kon. Mbalung bi kana, lala balay, anu niya, 蛋黃 na saw balung ga. 就 anu ga, 蟹黃 na ga, lala balay. Ungat sayang da. Lala bi karang suxal. Bilaq kawa nami kiya. Rudan nami hari do, niqan laqi nami do, musa nami mapa pngusul, marig nami pngusul da. Kika brigun nami do. Musa nami smqhuni uri, saan nami mriyux Teywan truma hiya. Brigan nami do jiyu nanging balay kingal brunguy ya. Smay ta. Mqthur ya ku da, liwang balay hiyi mu. Buut kana hiyi mu mapa ni brunguy suxal. Iya, kuru balay. Quri saw pnyahan Truku mniq dgiyaq di, quri saw manu pusu balay uqun ta? Hnu o, kingal o ungat hari payay yami ro. Ungat, ini nami mhuma ka, ini jenuh. Ini ki yama ga, mukine masu. Mhuma nami trabus. Masu? Masu. Mhuma nami trabus. Ungat hari ka brisan. Mhuma nami masu ni, mhuma nami bunga. Manu ka brisan? Tmuraq. Brisan o kawriyang sun dha ga. Ungat hari nami mhuma nami kiya, seejiq kiya da kiya. Ni anu ga, lala bi hmaan nami ro. Tmuraq quri tu se, paru balay hiyi na, paru balay hiyi na. Kawey nami mkminuk tmuraq quri ta ska qpahan. Tmuraq, knuwa bi hiyi tmuraq sel. Mhuma nami bunga na, hmaan nami masu, hmaan nami ska hiya tmuraq dga. Ga mslbi ka masu ga, slbi hi kana tmuraq, ka tmuraq ka. Malu bi uqun na ro, ini ta risuh, antering saw sapuh kiya. Daykung na hmuni kmparu, da ni ka hagal ni daykung na ga. Pajiq na ni kmparu. Daykung ga ni kmparu, bunga uri ga. Yama, yama hiya. Ida nii msa yama, maya mada mbsiyaq ini ku niqan bi da mas. Paru bi daykung, bhgay daykung. Lala nami mhuma lala, thbung na nak hiya ro. Niqan daykung ni, mhuma nami cih da quri payay uri, dgiyaq yama ga ro. Ungat ini. Payay dngu. Payay swatan. Payay swatan. Payay swatan. Suna. Kika kika nga han niya, 旱地 sun dha ga, 旱 ga. Mhuma nami kiya. Kiya ni, ita sekedan, ita Truku suxal mniq ta dgiyaq ka ungat ising mpqita, mpsapuh. Nasi ta smtrung saw mnarux da, huya ta sun peungat ka narux ta mniq dgiyaq ka? Ini hari knarux yama suxal ro. 他們不會隨便吃油啦什麼。鹽巴 uri 很少 bi uri. Ini hari knarux uda saw anu. Mutum ka qlmahung miluq hmru baga ga. Musa ku qmita duma kiya ko, ida ki mniq, mnihur balay qlmahung kiya. Wada su mangal ni psaan dha cih. Qlmahung 刺蔥哦？ Aji 刺蔥 wa, kingal ka saw mnihur balay wa. Mdka hari manu ki nu kiya ga, mdka hari saw, aji ka sama. Aji sama, aji mada o. Ta. Kiya, ndka hari saw saya. Kiya, kiya, kiya. Qlmahung. Qlmahung kiya. Santa pkan lowlo kiya, kiya. Kiya, kana kni ka icung do ya, kni kna hulan wada. Qlmahung, kida ko. Kika ungat hari mnarux su ka. Kiya, ini hari knarux. Kiya. No bi brah ni ka mnarux tama mu ga. Ida niqan 氣喘 ni nanak hiya. Semte pndebahan su ka hnu. Namu sunda. Ini ku kla kiya long. Kida su ni ka alang do. Segunda balay namu halong. Aji haya o Klmukan uri o muda masu cih blaq dga. Ini ta uda elu do muda ta siyaw bi da ita, taing uri Truku balay. 也是他們沒有這個習慣。 Ungat saw kiya uda lada hiya. Taing uri ha kana. Indo dak mkahul blaq na lo. Ndka saw sa klaun smapuh taypung msa ka dhiya da spuhun. Namuh do sawatan do hnu kida sbu blaq msa ka. Thiyi msa dhiya long ya. Muya na, manu ka malu dhiya, paah sinja da long kiya, do ungat, ini ta kisu da long. Paah sinja dga, ini nami kisu da. Suxal niqan hmut mlriya ni rmngaw o. Nga sapuh kiya ga. Iya, ga hmut pkran ni, ga hmut rmngaw, kiya ga kmkihi da ga. Nay saw seng do, asi ta inu uri do, malu nanak saw kiya da, bi niqan akuma. Bi niqan. Musa nami kyokay da long na. Paah sida do ini nami hari pgaya da long. Ini nami kla long saw gaya rudan suxal ga. Kiya kndsan su ida su paah bilaq bi sida o, mmanu ka ndaan su qmpah qpahun hari? Lala bi nda mu qmpah saw kuru kana yaku. Qmpah ku na mangal ku laqi o. Mangal ku laqi ni qmpah ku. Paah nami saw paru kana ka laqi do kika hnu da do mniq kyokay da. Mniq kiya, mniq siyang da. Rudan ku ida long, 其實都是 da long. Tai na knuwan miyah ku do, tai na knuwan utux da, ida ta mha kana sa ku. Ya, ma naqih kuxul sa laqi te sa ini qbahang kari dga. Da naqih kuxul da. Manu? Tai ini qbahang kari ka laqi ga. Ika ita ta simpay cih da rudan na. Slhbun, slhbun ta cih da. Saw niqan rudan su mniq dgiyaq ka ini nsa su sayang. Mkrucing. Mkrucing, mkrucing. Tama mu kiya ini ku usa. Go quri, quri oi sa long. Aji su nsa nniqan tama? Ini usa. Ini nami psayang, ini nami quri usa tama. Saw ndaan rudan, saw ini snru tama ga. Ini snru. Ini snru kita. Ta sna uri tama mu long, bubu mu long, bilaq ku balay, ini ku kla mita mhuqil da long. O mnu ka yang sna ini ku kla uri. Ndka saw nansay bi skin o, yaku bilaq ku balay. Maka mici mu mkarang ga. Mkarang ka mici mu, hana hari mksa kiya ku uri. Tusung ku paru hari. Wada da. Ulan narux uri sa bubu mu long, maka niqan, ida narux cih brah na uri. Naqih bi brah suxal long. Mnarux ku tu suxal ya. Ni narux brah sa ni, iya msa ka sapuh byoing sa, ngali kana ka sapuh sa tqrinas ka karo kana ini uqi. Manu ka mrana, mrana ka mnarux na do ini biyaw wada ungat uri. Ini sayang. Ini ku kla, ini ku usa kiya. Paah miyah breenux hini do kiya mkla kiya ku, msa nami Rimpang hi da long sana. Rimpang hi. Rimpang hi, ya. Kika musa mhraw hi ka sam. Ya, musa hi da wa. Hiya manu pa. Quri saw tminun na, mnda tminun, mkla tminun bubu su? Iya bi mkla ka hiya, ida mha mkla hiya long. Isu, tminun su kiya isu? Ini ku na cih msa kiya ku da. Quri saw pnyahan ta lukus Truku o, klaun su pnaah manu lukus Truku? Ungat hari smalu lukus Truku, smalu, mesa mi kyusay Amerika rung, ulu boy rung, sisun lukus rung. Kisun kilas rung. Kano taka, knhuma krig ya. Qmita su. Klaun mu kiya, klaun mu kiya. Kminu ta su pnhaya. Ma kiya, Labi Umin kiya, qmita ku kiya. O, krig. Ida ga kung kung ga kmnuqih ga, muda nami elu mha nami Rimpang o. Ida ga naqih ka bano le ba, ida ga msa manu bisu naha ga ni saw pila kiya qabang. Ksa manu balay qabang rung. Kiya. Niqan kiya na ku mapa ku laqi mu ga. Wada paru kiya na ka, mapa ku siya kingal laqi duri ga, ida ini hliq wah. Malu bi pu niya, ini hliq. Malu bi. Sluun dha tawkan. Na tawkan, habuk laqi ug ni suyang. Uri saw krig o spuda dha nuqih do smalu qabang. Hmaan dha rung, paru do rung, paru do smkrig da. Stan dha da ni, hdagan ta dha cicih, qmita ku kiya ki ga, hdagan dha cicih da ni smalu jima da, pas ga sun dha dga. Dosay. Kiya jima, ini kan ka jima han o. Toy sa musa ubung dga. Kana na ki do, jima dha rmbgan ki da. Rmbgan dha ni ka yin se ni, ini ku kla, ini ku kla. Qmita ku na kala bi hini sukan. Nuqih qriyan dha ka nuqih te suyang. Pas nuqih ni mha mqabang, mha mlukus. Saw nii ka ndaan na, aji sa qnita kiya. Ini ku qita, nuwa na qmpah kmnuqih nanak ka. Msa kmnuqih krig ga, krig. Ida ini sangay ka kung kung mgrbu skala bi jiyax wa. Ubung, ubung. Ni suyang taan qri dha nga giman siya. Do saw srnu hini sayang hug. Quri saw Truku psdakar na, quri saw kndsan ta ga, iya hmut sa pnggaya ga. Saw nii o quri manu ka pgaya psdakar na ita sayang ha Truku? Saw ka na quri manu ka pgaya na? Saw ka ini duwa hmut sa lang. Nasi ida ki ga snaw do, ki ga snaw su da. Ini duwa hmut sa mkan sinaw uri o. Ika saw ida Truku bi seejiq. Quri saw kndsan o ini duwa muda brah uri. Kiya. Kiya, mkla ku kiya. Hay niqan laqi Puyuh ga. Nasi misu saw ka isu ga. Nasi ku muda hmut brah su ga, asi sbut rudan na. Iya pklai kalau qbsuran sa ni. Kekung suri ga, ini duwa swayi prajing kekung, asi qbsuran. Saw kisuhan. Ya, ya. Uri bani kita ka sungai, ga ku mnga mkan hapuy ya ku. Aji mkan hapuy, aji nuwa mkan hapuy rung. Ana pincang ipan niqtas ka sapah na. Niqtas ka ro sapah ta ga. Kingal inta do hangku uri rudan na, mpun ngcang. Msaang ta. Ni kiya ndo riyang saw qbsuran hlmadan na. Ini duwa muda ta brah niya, naqih sa. Ya, ini duwa. Ini duwa. Hlmadan ga. Ini duwa saw klaan brah niya, muda ta ki na ga. Naqih kuxul dha hari muda brah dha. Ya, kiya manu ki nu kiya. Ya, kiya manu ki nu kiya. Ida saw kila na bi gaya dha sugan uyo. Kiya, kiya, kiya. Na bi gaya dha sugan. Kiya kndsan su hini o, ini su bi shngii o, aji uri o tmbuk balay lnglungan su. Ndaan su brah, aji o tglutut da bukuy nii ga. Manu ka spun su ka ndaan su nii o? Manu ka ini su bi shngii ni aji tmbuk balay lnglungan su? Ini mu shngii o, tek saw sayang yaku do, tek saw lmnglung saw ndaan mu saw suxal dga, da mu saw ido ki lmnglung da, tai balay squri hiya. Aji haya uri o, niqan ka saw ndaan ta qmpah uri ga, ini duwa saw ini ta qbahang kari rudan uri, malu bi kana ndaan su. Ini ka hnu. Ini mu shngii o, tuhuy nami saw kana laqi mrawa suxal wah, mnswayi mu nanak wah. Ni Ikay rung o, kiya saw smhulis ga. Ay saw ki mkeekan ta hari laqi suxal la. Ki ga mhulis ku bi kiya, lnglungun balay kiya. Hay niqan Hasiw Dangdang, Hasiw sa ni mrawa hirong na. Tutuy ka Tusung mu ni Rungay Yuji ga, ga mkeekan. Ga mbbil tunux. Sipaw ka. Truma hiya, miyah truma hiya, ga Hasiw. Rungay Yuji sipaw ka. Miyah hini. 還有，都還是應該說了，說我年輕人呢，對。